'Iorana te mau mahiŋo o te kāiŋa. A roto i te vaha nei o Tahu-Tahu, piri haka 'ou tātou 'i 'aŋarinā mo 'ata vānaŋa, mo mahia atu tētahi huru o te tātou 'ōro'a vānaŋa tahito, vānaŋa tuai, mo aŋi-aŋi o tātou ŋā poki 'e o tātou mau 'ā o te pa'ari, 'o rehu, 'o ŋaro mai roto i te tātou mana'u, mai roto i te tātou 'arero. Vānaŋa ra'e o te vaha nei 'ī, ko te vānaŋa era e kī era he kōpū tō. Ana aŋi-aŋi kōrua 'o ana ta'e aŋi-aŋi, vānaŋa era e kī era he kōpū tō mo te ŋā nu'u era ko topa 'ā te manava i te rava kai 'o ko topa 'ā te manava i te hupe-hupe. Vānaŋa tahito, vānaŋa tuai, i hāpī mai ai e te matu'a, i hāpī mai ai, 'o i ohu mai e te matu'a pa he pa'o ki a tāua pa he ŋā poki e ta'e roŋo era 'o e hupe-hupe era, he raŋi mai te vānaŋa era e kī era pē nei ē: 'Areka kē koe, kōpū tō ē. Porque ko topa 'ā te manava pa'i i te rava kai, i te hupe-hupe, i ta'e aŋa. He oho haka 'ou atu te rua vānaŋa, he mui-muia. Te me'e he mui-muia, i ai rō te riu e tahi i aŋa rō. Hora era o te pāpaku, 'animare 'o taŋata, kai tanu, ko haka rē 'ā ki te tokerau, pa he hora era o te nu'u tuai era e rara timo era i te rāua pāpaku 'i tu'a o te ahu, he eke te takaure. 'O ira e kī era te vānaŋa era pē nei ē: ko mui-muia 'ā e te takaure. 'Ite 'ā pa'i kōrua pē nei ē: te takaure, pē nei e kī era te puka era ko Pua Ara Hoa, ko popo 'ā 'i roto i te ipu kaha e te 'ariki era ko Hotu Matu'a mo tari mai, porque e ai rō 'ā te aŋa o te takaure. ¿He aha te aŋa o te takaure? He haka piro i te me'e ta'ato'a mo hōrou mo miti, mo hōrou mo ŋaro. 'O ira e kī era te vānaŋa pē nei ē: 'Areka kē koe, ko mui-muia 'ā koe e te takaure. I ai rō te riu e tahi, haka me'e-me'e mo te taŋata e tahi, ko riva mo kī atu, ko hoa atu, porque taŋata nei, taŋata mui-muia e te takaure. Vānaŋa haka 'ou nei, he tuia. Vānaŋa he tuia, ko te roa era pē nei ē: he noho kōrua, haka topa i te mana'u: ¿Pē hē a au ka aŋa nei i te me'e nei? ¿Pē hē a au ka kimi nei te rāve'a mo haka tī-tika o te me'e nei 'ī? ¿Pē hē te me'e nei? ¿Pē hē te me'e? Ia, he hatu pa'i ki te amigo 'o he hapu ki te taina pē nei ē: Tuia mai ta'a rāve'a e tahi mo aŋi-aŋi o tāua pē hē te me'e nei ka haka tere nei. Hora 'iti era ō'oku, ŋā poki nō 'ā au, toke au te pere'oa, māua ko tō'oku amigo e tahi. Kai 'ite ararua i te haka tere, i u'i mata nō, he kī mai e te amigo: Tuia mai ta'a rāve'a mo haka tere o te me'e nei. Ia, 'o ira pa'i e hāpī atu ena pē nei ē: vānaŋa he tuia, ko te me'e nei i hāpī atu ena ki a kōrua. Vānaŋa haka 'ou nei, vānaŋa nei 'ī, o roto i te roa o te 'a'amu, te 'a'amu era o te vārua. Te io-io raŋi. Vānaŋa era, vānaŋa tuai. Hai io-io raŋi e hāŋai era e te vārua ko Kuha, ko Rati, i rā kope era e haŋa era mo hāŋai i rā me'e hai io-io raŋi mo haka mate. Mo ma'u mai ō'oku i te vānaŋa ena he io-io raŋi ki roto i te roa o te vānaŋa hiva o te re'o rava, te ha'aaura'a o te vānaŋa era he veneno. He veneno. Tō'ona 'īŋoa, he io-io raŋi. 'O ira, a roto i te vaha nei, e haŋa nei a au mo mahia atu ki a kōrua i te vānaŋa tahito, i te vānaŋa tuai, mai te tātou ha'atere tupuna 'ā ki te roa era o te tātou pāpā rū'au, te tātou māmā rū'au, te tātou ŋā pāpā, te tātou māmā i va'ai mai ai i te ŋā vānaŋa nei, i te ŋā me'e nei 'ī, mo ma'u 'ā a au o tātou me'e e tahi o roto i te tātou 'ono tahito, o te tātou 'ono cultura pa he hau rapa nui. Haŋa atu a au mo māuru-uru atu ki a kōrua o te māta'i-ta'i mai, 'e he no-no'i tako'a atu ki a kōrua pē nei ē: ana ai tako'a ki a kōrua o te vānaŋa, 'ina ko ma'u, 'ina ko na'a. 'O ŋā-ŋaro rō kōrua ki raro i te menemā, ma'u he tanu, tari tahi kōrua i te 'ite, tari tahi kōrua i te vānaŋa nu-nui, kai maha ia-ia ki te tātou ŋā poki. Māuru-uru o te haka roŋo mai, nā e piri haka 'ou rō tātou hai tētahi vānaŋa, hai tētahi vaha. 'Iorana tātou.